Тячи тиян нинге видео. Няфтьса, кода урядаф кись посадка крайге. Уленди тяфта, улендсь инголи, што аф эрь веленятнень ёткса урядафоль ловсь. И тяса посадка крайге афоль шарондомс можналь. А тяни вага тячи урядаф Ветеце веленяти. Мон кода мяляфтса, пачкодеме Ветеце веленяти. Вага тяфтама перьфпяльсь, ваность. Нят шуфттне пяк-пяк кунардонь. Тяса нинге шуфттнень ёткса мон шабакс налхксень. Ой, минь сембе посадкать потмонц урядсеськ такырста. Ну а тяни тяса пяк цебярь шарондомс.